पायो। घोना है जो तिरा मरे, ए घोना रे बाड़े भागे, घोना मरे तिरा। अने बीनणी घर में की करे, हाँ बीनणी की करे? दिन ए हेला करे, थाने राड़ मिटे कोन। हाँ, क्या इसकी? ए, थारे माँ तिरा मरे घोना, ए ना घोना पाणी नाणो तो पाणी नी ना सके। पाणी वाल मेरे हाथ में। हाँ तो भाई, थारे ठोको बाइक माथे रे मने, हाँ तो भाई। नहीं, नहीं, घोना तो तुरंत मरता है। ना, ना, का पाणी, हाँ तो हम को पियो। हाँ, तो पी, तिरा मरे जण को पियो। ओ, थाने पाणी पाणी को ली का। माँ दिन ए हाका करे, कुण, कुण, कई जाए को? माँ हाका कांय करे, की के? दिन ए घोना पाओ के। घोना पाओ के तो माँ सही के, के भाई घोना हमें एक बार तो कितना हार पाय देणा। हकाले पाया पण। हकाले पाया, हमें बेपारा पासो घोना पावण, कोई भले पासो दोपहर। हाँ। तो माँ सही के की गलत के? तो फिर थारे मार भेळा हो। दिन ए हाऊ, घर धणी तो दिन ए कळे करता रे। दिन पूरो कळे करे। दिन ए कळे कुण हुणे? एक हाऊ बाणे टुरकणी त्यार त्यार राखे। फोन लगा दूं पापा ने, मो कां आओ मने ले जाओ। साया लारे हीड़ा होता पसे। ओ फोन करां हां। आओ, गुटकी रो फोन आयो। हेलो। हेलो। हाँ। की करो? काई कोन, बैठो। आओ, मने ले जाओ कन। क्यों, एड़ो की होयो? की, घणी दुख दे थारा पोणा, हाऊ, मो तो हार गई घर। आओ बेटा, तने दुख कुण दे? हाऊ दे, थारा पोणा। थने दुख दे? घणी दे मने तो। एड़ो थने की के? की घणी के, थे आया जणा हुणा। हाँ, दुख में पण आई जण की करूं मैं? घर तो मैं हगड़ो जोयो तो, हमें दुख दे तो हूँ की करूं? ए, आओ यारो। हाँ, हाँ, आओ। हाँ, आओ रा। आओ, मा सोरी गुटकी दुख दे, मने जाण दे, पोणे री हगी री खैर काढी जाऊं मैं। बाल्टी में रखोगी, पापा आवण का तो आवे। हाँ, आवे। आज तो हमें खैर को माँ दीकरो। घणा दिन है, गाळ काढे। आओ, पापा थे आया ना? आओ बेटा, हूँ आयो। अरे जो। हाँ बेटा, तू हरी हीज है? हाँ, राजी। हाँ। ए, पोणा ने तुर गया? पोणा कमरे में, माँ दीकरो। कासड़ा करता हो मारा। आछो, काट रखे तू मने जाण दे। हाँ, जाओ पा तो। आगा आवो रा, आगा आवो रा। बिसात केड़ी बेहो, आओ, राम राम, राम राम, आओ हगा, आओ, आओ। आवो रा, राम राम, राम राम। हाँ, राम राम। आओ हगा, आओ, हरिया रया, राजी खुसी? हाँ, हरिया हीज हां मैं। टोकर। टोकर। थे भी मारी बेटी ने दुख दो हो। केड़ो दुख दां मैं? मारी सोरी फोन आयो तो गुटकी रो। भाई, मने ठा ई कोन हगा। के मने था, मांडी थाओ के दिन ने टोन टोन, टोन टोन, मासे मने के दिन ने दुख ही देवे काई। अरे भाई, भले थारी बेटी ने लाओ पूछो, दुख की रो। दुख तो की दियो, दुख मैं तो कई को कहे, मैं तो भाईड़ा कोई खावती ने जो नी, पीवती ने जो नी, काम धंधो मैं तो नहीं को दूं, दुख कुण दे? थोने ठा, बस थे आज किता साल होया, थे ही देखो, की दुख मैं दां नी है तो भाई थे थारी बेटी ने पूछो। आज देख्या, पंजा पादरा नी कराओ माँ दीकरे, देख्या, मारी बापा नो गेम रुकुल। हाँ। घणा दिन होया, मारे लार पड़ता। कयो। मने कयो के थारो पोणो ना हगी के मने दुख दे। अच्छा, मोर माँ दीकरे कयो। हाँ। घोड़ा भाई तो। मने का दुख जोया, हुख जोया, घोना पावणो कयो, थोरे ही घरे जे घोना पावता नहीं हो तो मो गलत कयो। थे थोरा घोना दो टेमी पावता हो तो मो घोनो रो कयो, हुख जोया, दुख जोया, हमें थारी बेटी ने पूछ लो, थारी बेटी कहे जको सही है। हाँ, तो गुटकी ने हेलो करो जो। हाँ, तो हेलो करो गुड़ी ने, हेलो करो भलो जी ने। अभी आ बात तो कोनी, मन सोच की कर के मने दुख दे। बेटी ने। हाँ, तो वने हेलो कर ले। ए गुटकी, ए सोरी गुटकी। पापा बारे हेला करे, की के, हूँ जा। कयो तो मने घोना पाणो जतो, बीजो तो मने कयो कई को। जावा दाणी, गलती तो मारी हीज है, पण जावा दाणी की के, की नी के। कोई ताई निकली। हाँ, हाँ। बेटा दुख की, तो मने बता, कपड़ा झाल तू, हाँ पर हालो घरे, हालो पण। घरे चलां पण। पण दुख, तू मने बता दुख की है, पोणो हगी के मैं तो कयो काई को, तू दुख की है मने बता, पोणे रा हगी रा सब पादरा कराऊं मैं। की, दिन ए के घोना पाणो, घोना हकाले पावां न दिन पूरो के तीन टाइम घोना पाओ। ए बेटा, करम फूटो आय, मने थे भाड़ो भराय, तो घोना पाणो कभी कयो की थने? घोना अब दिन क्या पाई? तो थू दिन ने एक टाइम पाणी पी, दिन ने तू पाणी मत पी। पाणी थू पियो। और घोना तिर को लागे? ए बाड़ जी, ओ आप ही पाणी पीतो है, थने की काम के? तो हमें की करूं? हुणी हमें सार बेटी रा। ए गुड़की, गुड़की, थे मारी बेइज्जती करा दी। बेइज्जती भल क्या हुई? तो थने पाणी पाणा कयो नी, थने कयो की? तो तीन टाइम घोना कद पाऊं? ना, मो तो हमें थोरा बाप ही पावे पड़ी पाणी। की बळे की दुख होवे तो बताव न। बळे काई को, घोना आलो जे। घोना आलो दुख जे। हाँ। हे हगा। हाँ। थारी फोन कीनो। हाँ। बेटी फोन कीनो जणा थे मने फोन करो, थोरे कोन फोन करो के हगी मारी, पोणा मारा, की बात है, की विचार है, मारी बेटी, ए मने फोन आयो। ए हूँ क्यां को बोक्या आंगो जणा के खोए माथे ने रे मने फटकारे। तो मने गुड़की कयो के मने दुख है, तो भाई की दुख है, हूँ जाऊं तो। हगा, तू एक तो भला अपने गिरनाथ भाई री घर साऊ है, बिगर साऊ है। साऊ तो साऊ हीज हो घर। साऊ होया तू बेटी रे कने रुमाल खोए मानो करे, रेवा ने को तो थैली ले। हगा, था ऐसी करा थे मैं, पण हमें कई को कों, उठी साड़ी पावा जको रस्तो पकड़। हगी, हमें गलती होई, माफ करया ना, ई गुड़की कयां कदी नहीं आऊं। तो नहीं आई हगा मारा, तो थारे शर्म रह जाए, ने आ बेटी थने हुख दुख बता दीनो। ए बेइज्जती कराई, काई को गुड़की, काई नहीं दुख देणी है। ए गुड़की। हाँ। पोणा के, पोणा ने हेलो करो। हाँ, करां। पोणा। पोणा, ए तो नहीं सब। ना गलती गुनो माफ करया मारो। अरे कोई गलती गुनो कोन, के नी गलती गुनो, आया तो घर थोरो आपरो, भलो जी ने आया, पण थोने थोड़ो घणो होश न हुतो, थे मने फोन कर देता, थोने गोतो को पड़तो, मने कह देता, भाई, पोणो की बात है, थे बे जणा अड़बड़ो, मारे हगी है जको भाई दुख दे मारी छोरी ने। तो थोने आ बात तो करणी हुती नी, थे बात नहीं करी, जो थे आया, हमें जे कोई मिनख कोई आवे, मिनख हुणे तो थोड़ो हखरो लागे पर। हखरो, मने तो कयो के मने दुख है, न्यो है, मने हाऊ न्यो कहे न्यो, जाऊं तो ठीक है, मारी बेटी। ना, ना, पण थो जे पेला पूछ्यो हो तो थोने गोतो को पड़तो नी ना। मैं थे आया हो, थो नाठा हो, जी ने हंताप करियो हो के भाई हूँ जाऊं, मारी सोरी ने दुख है, दुख है, थोरे तो मन में आई जती। हाँ। हमें ए आया तो हुख हुण लियो। हाँ। दुख ही हुण लियो। है, हुणियो तो। तो थोने पेला हो समझ, थोने होतो बुआ होतो तो गोतो को पड़तो नी। हाँ, हाची बात है, गुड़की तो काई काम को, बेइज्जती करे, लान काई को। हाँ, तो बेइज्जती थोरी हुई, अन मारी हीज कोई देखे तो बेइज्जती होवे के डोकरो आयो के पंचायती और हुई, न केड़ी पंचायत होई, मिनखों रे तो मूंडे जती बातो। हाँ। हाँ, तो ई आस्ते पेला एड़ी गलती हगा कदे नहीं करणी। हमें हाथा जोड़ी को मैं हूँ, हमें जाऊं मारे घरे, पोणा, सार ना मारे आपरे। ना डोकरी बैठी है न तो बस थोरे मोली हगी की हगी। हगी, ओ घोनो ने पाणी पायो है, हूँ जावां। नहीं, मारे लारे पड़ी हगी, पाछे थोरे ठा ए भाई। हाँ, तो भलो जी ने थे रवाना हो जाओ। हमें राम राम तो सा। भाईड़ा, राम राम सा। राम भाईड़ा। तो भाईड़ा, मारी कॉमेडी केड़ी लागी थोने, कमेंट में जरूर बताया, लाइक करया, शेयर करया, कमेंट करया। ये कॉमेडी काल्पनिक है, एक मनोरंजन के लिए बनाई है हमने, किसी की भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है हमारा उद्देश्य, ये केवल मनोरंजन के लिए बनाई है।